Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawas teẓrem zgan dima d čaqlala. Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawas teẓrem zgan dima d čaqlala. Nɣaya ccwal akked Rebbi ǧǧet-aɣ ṭṭrurkila. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac anwa i s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi di bagaren. Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawas teẓrem zgan dima d čaqlala. Amer ken-isɛid Rebbi, ad teqqimem tranquille, ad neɛya deg-wen akked Rebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, d axeddam klasiti, yettlusu aṭabelyi, iɛuss akk akarṭyi. Iɛuss akk akarṭyi. Ḥuda tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as, tɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu di zyan. Imimbeḥ, aya Ḥuriya neɣ ala? Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawas teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Ati xerka, ati xerabḥa. Mḥiḥi tubiti yebɣa, sselmadem yezwaǧen, xeddim-is di sefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ tubbit. nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzif d aṭlam, u leqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawas teẓrem zgan dima d čaqlala. Yawi yawas nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawas teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala. Ami mliḥ. Anɛam a baba. Wallah, justement, bɣiɣ ad hedreɣ cwiṭ yid-k. Anɛam a baba. Ad hedreɣ cwiṭ ɣef ddunit, cwiṭ ɣef tamɛict, cwiṭ ilaq ad tesmeḥsiseḍ, ad telliḍ ciṭuḥ timeẓẓuɣin-ik, ad tesmeḥseḍ, ad tesleḍ. Yerbeḥ a baba, atan ɣur-k wawal. Nniɣ-ak ddunit tuɛar. Tfehmeḍ, ddunit tuɛar, ddunit tesɛa lmacakil, twalaḍ yeɛni ddunit anda tessaweḍ. Tamɛict ur zmireɣ ara i temɛict, tamɛict tuɛar, tura ttɛeggiḍen akk lɣaci belli tella lɣella. Twalaḍ d acu iḍerrun berra, axeddim ulac, akka, tesliḍ akka acu i d-qqareɣ. Wellah ma fehmeɣ akk, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Aya, ruḥ anect n učamar d cclaɣem ur tfehmeḍ ara. Ilaq ad tecbuḍ cwiṭ di baba-k. Ah, wa deg i d-cbiɣ a baba, d argaz akka am keččini, ya. D argaz, a mmi. Eh, bien sûr. Ilaq ad tuɣaleḍ d argaz, ilaq ad tfehmeḍ lumuṛ, ay argaz lɛali, ilaq ad tḥerceḍ. Tfehmeḍ amek? Ilaq ad tḥerceḍ, yerna ad k-d-fkeɣ yiwen n usteqsi, d acu d ssebba n divorce? Ssebba n divorce d lmaryaj, d zzwaǧ. Tfehmeḍ-iyi-d? Ilaq ad tḥerceḍ, ad telliḍ imeẓẓuɣen-ik. Nniɣ-ak mugreɣ-d ṣṣbeḥ-agi Lḥusin. Yenna-k yeɛni tebɣiḍ yelli-s-nni, amek i s-qqaren, Ḥuriya. Yenna-k atan ilaq ad tekcem s axxam. S wacu ad nekcem s axxam? S wacu? Ah, d ṣṣeḥ ur yeskaddeb ara. Nemsefham nekk akkid-s. Ad ɛemreɣ axxam-iw. Ad tɛemreḍ axxam, ɛid akk ulagi. Tɛemreḍ axxam. Ur ixdem ur xeddmeḍ ara, tɛemreḍ axxam. Ara twaliḍ liḥala-agi d-gwriɣ. Ara twaliḍ tiyita ččiɣ. Nniɣ-ak ruḥ s leɛqel, ur tezmireḍ ur txeddmeḍ ara, atan baba-k ur ixeddem ara, yebbuṣa, ad tɛelluḍ keččini daɣen, ad d-ternuḍ tameṭṭut ar dagi, ay txeddem, ay txeddmeḍ akka, ad tdexxel deg uxxam. Ay sehla a baba, ay sehla a baba, lmuhim ad nexdem tameɣra. Awah. Ih. Amek akka theddreḍ? Acu theddrem akka, sliɣ-awen-d akk. Ih a yemma, nekk bɣiɣ yelli-s n Lḥusin, bɣiɣ ad tt-aɣeɣ. Ḥemmleɣ-tt. Eh, ulac akk tin ara tebɣuḍ armi tebɣiḍ yelli-s n Ḥuta. Très bien, voilà. Acu tt-ixuṣṣen? Tesɛa lqedd, ṣṣifa, tazyen, rnu ḥemmleɣ-tt. Ay, ma yefk-ik fa lqedder deg uxxam-agi. Gar baba-k d yemma-k ara d-tiniḍ awal-agi? Ẓer d acu awen-d-iniɣ, ihi. Ihi nekkini, ad zewǧeɣ, ad zewǧeɣ. Ad tzewǧeḍ, ad tzewǧem akk. Ad tzewǧeḍ, ad tzewǧeḍ. Terram axxam d axxam n lmaryaj. Ad tzewǧem akk, tubbit ad teddu, kečč ad tzewǧeḍ, ula d nekk ad zewǧeɣ. Acu d-tenniḍ? D araq i d-ɛerqeɣ. D araq i d-terqeḍ. Wellah, ar d ad tzewǧeḍ akken ilaq. Ar d ad tzewǧeḍ sanda akken ur d-tuɣaleḍ. Ansi ya déjà, sɛu cwiya kan. Ah, hakan, ih. Ur d-nniɣ ara, Ḥlima, ur d-nniɣ ara, ur d-nniɣ ara. Zewǧ. Ur d-nniɣ ara, kma hḍer, ur d-nniɣ ara. Tenniḍ-as i Mhenna azekka nruḥ ɣer ɣur-s ad t-nexḍeb? Nniɣ-as, ih. Azekka ad nruḥ ad d-nexḍeb i mmi-m, Mḥiḥi. Yernu akken yehwa. Ahan daɣen, amek akken i yehwa, amek akken i yehwa? Aqcic-agi ilaq ad s-nexdem ddunit, neɣ ala? Ilaq ad yezweǧ, am netta am tezyiwin-is. Ur m-nniɣ ara ad ibur. Yernu, siwel-as kan, bɣiɣ ad hedreɣ yid-s. A Mḥiḥi! Mḥiḥi! Anɛam a yelli! Ay a mmi, yeḥwaǧ-ik baba-k. Anɛam a yelli! Ama anɛam a baba, ad d-iniɣ. Anɛam a baba! Azekka ihi ad tzewǧeḍ. Ih, ad zewǧeɣ neɣ ad zewǧeɣ? Ad tzewǧeḍ sin iberdan. Akken i k-yehwa a baba, lmuhim ad zewǧeɣ. Yah, wagi am d-iniɣ wellah ma yesɛa laman. Ixṣer, a Mḥend, tewɛreḍ i ssuq. Ṭṭixer-as i weqcic ur tesqerqir ara. Ih, ad yezweǧ yerna ad yexdem axxam, yerna ad igerrez. Yehwa-yak ad txedmeḍ akk tigad-agi. Ẓer acu ak-d-iniɣ, tura azekka ad tzewǧeḍ. Bḥal qeɛɛed iman-ik. Aql-i ad qeɛɛdeɣ iman-iw. Fhem-iyi-d d acu d-qqareɣ. Mačči d aqeɛɛed ad tqeɛɛdeḍ dinna. Hey, ma yemma. Ɛni tɣadeḍ yesɛa lḥeqq? Yesɛa lḥeqq! I tura, keččini mi ara tzewǧeḍ akka tura, ha? Ini-yi-d ma ur txeddmeḍ ara acu lmeɛna i tesɛiḍ. I tura d-awa tubbit ar daki ad terbulaẓ, tɣadeḍ-d baba-k akka, ad k-yessayec i ṭul n ddunit-ik, ha? Ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad tgerrzeḍ iman-ik. Ad d-taf ad tečč, ad d-taf ad tels, ad d-taf ayen i s-yehwan. Ay, ur tqelliq ara a yemma, amdan n uxxam ulac ur t-yefnan i tezyiwin-iw. Win yebɣan axxam lɛali, ɣad ikuli, ɣad ikufri, ɣad ipantuli, ɣad imucti, yella d akken. Neɣ ɣer pannaɣ. Melmi akka tettkuliḍ neɣ tettmuctiḍ, kečč ini-yi-d. Yeshel? Ih, yeshel. Ma truḥ tubbit, nekk ad d-regguɣ, nettat ad tbennu. Aha tura, ad d-yefk apwi lehna. Rẓiɣ-tt-id awaki. Ad ḥuddeɣ, ay Ṛebbi d lxir. Wah, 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 Ḥlima. Nniɣ-d ad tkuffuta. Ayɣer a Ḥuta, d lxir kan. Ẓriɣ Ḥlima, ḥemmleɣ-kem, ttqadareɣ-kem, ttɛuzzuɣ-kem, umeɛna, mimi iɛedda tilas. Ah, tura, wagi kulci s lmektub. Kulci s lmektub? Mi ma kra d-yas ad ixḍeb yelli. Axti tura nekkni ur nessufer ara lexḍub kan. Ar qabel, ahit, ma neswejed iman-nneɣ. Ar qabel? Yerna medden akk walan-tt, walan-tt akk yid-s, tteffɣent-d akk wayen akkenni. Ah, wa medden heddren f yelli, ur yettarra ara Ḥlima. Ay, axti ur ttaɣ ara awal medden, medden heddren kan. Ya, medden heddren kan, d ayen illan i d-qqaren medden, d ayen illan. Aya, s ttawil. S ttawil? Ṣafi ur d-ixeṭṭeb ara, ur d-ittas ara ad ixḍeb yelli. Ur nestufa ara tura, neqqar s ttawil. Ṣafi Ḥuriya, yella teqqim akka. Hey, ma teẓriḍ, ihi nekkini ad ruḥeɣ ɣer Ḥusin, ad tt-yefru Ḥusin. Ad teẓrem tinna ur nexdem Ḥusin. Ḥusin! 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 Ad ruḥeɣ ɣas inna i Ḥusin ad tt-yefru. Ḥusin, axi kkes ameẓẓuɣ, awer d-tuɣaleḍ. Ad teddawer yiwet n l'affaire di lmux-iw. Ẓriɣ d acu i la k-ttheggiɣ. A lukan ur yi-d-terriḍ ara s lexbar ɣef wayen i k-d-nniɣ, wellah ar tt-txellṣeḍ ɣlayet. Tewwiḍ-iyi-d awal d ukarti, ha? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ha? Ad tleɛbeḍ tura akkagi, ur teẓriḍ ara d acu n lqima n nnif. Ah, tebɣiḍ yelli, ruḥ-d s axxam. Ih, yemlin akken i sɛiɣ, ulac wara tt-id-iqerben, madam lliɣ nekkini, yiwen ur tt-id-ittqerrib. Ala tifrin am tt-id-fruɣ ur ttagad. Ma yebɣa Rebbi, ma d Mhenna, ma yella yeffeɣ-iyi abrid, wellah ar d as-semmreɣ tiqebqabin. Wah, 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 wah. Tura ki teẓra Ḥlima, ẓer d acu i d-tenna. D acu m-d-tenna? Teqqar, yelli-m ur tt-id-nxeṭṭeb ara, wissen qabel neɣ wabel. Wala, ar qabel. Arǧu kan tura ad asen-mleɣ. Ẓriɣ d acu ara xedmeɣ. A Ḥuriya! Ḥur! Oui, papa. Iya, a yelli, ḥwaǧeɣ-kem. Ini-d kan, bɣiɣ ad kem-steqsiɣ ma ulac uɣilif. Ih, naɛam. Tessneḍ mmi-s n Mhenna? Ssneɣ. Temsebɣam waqil? Ṣṣeḥḥa, papa. Tura imi temsebɣam yeɛni, akka, netta kemm tebɣiḍ, netta yebɣa-kem. Ihi ṣafi, ur ttagad. Aql-i dagi, ala tifrin ma yebɣa Rebbi ara wen-tt-id-fruɣ. Ay, ṣeḥḥit a papa, s teɣzi n leɛmer-ik, fru-yi-tt-id kan. Ala tifrin ad fruɣ, aha kan ẓriɣ d acu la d-awaren di tmexmuxt-iw. Ha-t-an ttheggiɣ-as yiwet n lxuṭṭa, yiwet n la tactique. Ma yeẓra amek ara iruḥ. Heẓant acu ara xedment, ruḥet beddlemt-d. Ha-t-an sɛiɣ yiwet n la tactique, yiwet n lxuṭṭa. Ad s-nemmel amek ara s-nexdem. A Ḥusin, ini d acu ara txedmeḍ. Acu ara xedmeɣ, akken d ccɣel-iw-ina. Ruḥemt beddlemt-d, après l'affaire, ad tt-nexdem akken ilaq. Yalla, ha. Ḥercemt, ḥercemt, ḥercemt. Nɛḍem ad d-tesɛa. Sin zha, mḥiḥi yebha, sin zha. Ur ɣriɣ isem-ik ɣef lǧedra, Ṛebbi akka i yura. Mḥiḥi ččuren d sser, iṣerwi leɛtab n lesrar. Allo. Ih, wejdeɣ, wejdeɣ. Xedmeɣ-d akk ddwa-nni n Gacaren, cṭaḥ n ḥmimuc, fonduta, xedmeɣ-d akk zzaɛqnuc-nni akk n Gacaren. Iṣaḥit. I keččini acu k-d-rsiɣ? Ah, ah. Ih, maɛlic. Ǧǧet surprise. Ih, maɛlic. Ṣaḥit a Mḥiḥi, ṣaḥit. Ṣaḥit a Mḥiḥi. Ay, a Mḥiḥi, a Mḥiḥi. Heh, ccah, tagi ɛni s-yenna-d tubbit akken ara teqqim ur tezweǧ ara. Heh, wwiɣ-d argaz deg argaz. Am tettwad bɣant ad tmetlem. Akka. Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Nɣaya ccwal akked Ṛebbi ǧǧet-aɣ ṭrurkila. Mḥend iḥemmel hniya yettawin uhis wallen. Ɛus igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen. Dirunjin akk lḥuma, ṣbeḥ meddi di bagaren. Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Amer ken-isɛid Ṛebbi, ad teqqimem tranquilles, ad neɛya deg-wen akked Ṛebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, taxutam klasiti, trusu aṭabelyi, iɛus akk akarṭyi. Iɛus akk akarṭyi. Ḥuta tezga deg uxxam, tɛus tbeddel fell-as, tɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu di zya. Imimbeḥ, aya, ḥurriya neɣ ala? Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Hadi xerka tixrabḥa. Mḥiḥi tubiti yebɣa, sselmadem yezwaǧen, xeddim-is di sefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ tubbit. I nessaram d lewqam, am ass ad tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzif d aṭlam, u leqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yawi yawa ad nezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yawi yawa ad teẓrem zgan dima d čaqlala.